Kprcham raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 31. Pau bule Joshua ngi Moses chang do don na. Malam 1. Au leiji Moses ti Israel nau rek hin pau na rek nowl da theda. Malam 2. Ungu mma ngi mhin inni hanta theda, tunva nei ya kum 120 lung dok in ping, tunva nei ya set lung pngam ma. Ungu Mukpu ngi kihin hanta theda, nang ngi Jordan adu arkaan ro ni me. Malam 3. Naan adu suk inni naan a Mukpu rinpu ngi ru arit piik in don le naan thungki klok paampi mii rek ava ke jau lam ra. Ava leiji Mukpu pau the dil ktroi Joshua ngi lu tri don le ava paam thungki mii rek a nam naanni rip thi naan di. Malam 4. Ungta Mukpu ngi Amori mii rek krung rek Sihor le Og hin mpaam in kbok dati na thlot lulu ngi klop thi ra. Malam 5. Ungu mpaam inna Mukpu rinpu ngi naan hin akpii srang in ungta nei ji pau kdup tum pau ren dil ktroi naanni tlo naan atlo in. Malam 6. Plung lar aptang in ra atrit inni plung kpurtlong man mleija naan Mukpu rinpu ngi aklop sdat raan mma ngi asui in da amap thi in ni me. Malam 7. Audele Moses ti Joshua hin Joshua on theda Israel nau rek mkheng mai thu me theda, plung lar aptang cha nang ngi hava mii rek a atri lam ra api nikaan di dida mpale hin Mukpu pau rel piik paam kpha ra atri sa atri slam ungu paam mkheng arsang chaan. Malam 8. Mukpu ngi ru akrit piik slam ra mma ngi aklop chra mma ngi amap thi ni me mata asui ni me trima ungu plung pinle ma. Pau bul. Kum 7 thu vei khat pang Nowlam ndo patna. Malam 9. Ungta Moses ti hava Nowlam kiit dok theda Israel nau rek hin Israel nau rek kver rek mkheng le Mukpu pau rinna plu kutdom Levi chapa thimpu rek hin piida. Malam 10. Ungta Moses ti pau ptum da theda, kum 7 mutut thangi kuplat piik mpha mvele buk in kmal thu Mukpu rinpu dok sol ra mun thungi Israel nau rek mkheng mhin kleng ra mpha ava thu nangi Israel nau rek mkheng do arya ki hava Nowlam rek Nowlam ma adu pat piik raan. Malam 12. Mpha ava thung va mii mkheng kunpuni kurkuk ra snu psel ungu kmo suldong ungta akhu paam thuni adu paltri in malmi rek tidita man rukva arya don le Mukpu rinpu ktri kursuk slam ra ungu nani hava Nowlam apat in pha thung va mthung ki pauna rek ava kthangi tuk sut da adu pat raan. Malam 13. Ungu nani Jordan arkaan da adu arsan raan paam thu apal in khim khai thu ava kdei ma kmo lung suldong rek ka arya don le Mukpu rinpu ngi kursu slam ra, rinpu ktri kursu slam ra. Pau bul. Moses hin Mukpu do persel mutrutna. Malam 14. Ungta Mukpu ngi Moses hin theda, asu nanga adio na ram pa kvei dok sa, nangi Joshua atri ra kurdut na lubuk in thu ithleng ava thu nei persam perlan dok ni. Ungbi Moses le Joshua ngi kurdut na lubuk in thu thleng da Mukpu angi rip lam da. Malam 15. Ungta Mukpu ngi lubuk in thu armei ksu ngi thleng da trungot be ngi rip da. Malam 16. Ungta Mukpu ngi Moses hin theda, asu nanga apa le hin ki ip der der cham ti audili mii rek ki hava paam thung ki man do am tri ra, mii rek hin klok Rinpu rek dil troi lam don le ko manong ro lam ra ungu nia mak map thi lam ra karlak ini paurinna kdo thik kupkui thi lam ra. Malam 18. Mmaan ni anta lu nom radat in le nia kuplung thit thit nik di ungu nei map thi lam nik don le kmai dol dak lam nik di ungu mmaan ni kunul slam ra ungu mthlen mlen thani ptrak manong le kiak kham knempuk plung nik di au leiji mpha au thu mmaan ni hantok thi lam ra nen Rinpu ngi mido tma pthi le ini nen thani ptrak ma chung pmemo. Malam 18. Mmaan ni ptrak manong klongi klok Rinpu rek lukbuk lam ra kinrit kat tini yi kmai dol dak lam da bom lam ni ma. Malam 19. Ava leiji tun va nangi hava la akjit ra Israel nau rek ner thungi dukion naran khim khai apurchuk lam tidita hava la ngi Israel nau rek kdo psul ra sakhi kuthuk ra. Malam 20. Mleija mapa le hin nei kpau rel dok anu di le kui nei ngi klung paam thu trip thuk lam nu mmaan ni kring khat le kta ki chani da lin sang lam da ungu dil kin le don le klok Rinpu rek sop klou slam ra ungu nia mhai thlam mhai map thi lam don le kpaurinna kupkui lam ra. Malam 21. Ungta mlen thani ptrak ma le kiak kham knempuk muthu dil rongi mmaan ni hava la thi don le ava ngi sakhi kuthuk ra. Mleija mmaan ni surul mii rek ner thungi duprngel lit ma naran am nik di. Mleija nia kpau rel paam klun tri dungi mpoi bin ina kdi doka. Malam 22. Ava leiji Moses ti minit kat ti hava la kjit da Israel nau rek hin purchuk da. Malam 23. Ungta Mukpu ngi Nun chapa Joshua hin ma don perlan don ungu mhin theda, plung lar aptang cha mleija nei api sni kan di dinu kpau rel dok paam thu Israel nau rek ka atri plun pik lam nei athlop dat nei di. Malam 24. Moses ti Nowlam pauna rek ka laaika khat thu kjit ptru dok thida, Mukpu paurinna plu kutdam Levi mii rek hin theda, Hava Nowlam laaika va alou inra Mukpu Rinpu paurinna plu siri athi in tidita avangi naan adu tupsul naan sakhi ngi ka amra. Malam 27. Mleija naana haltam plungsel mii rek in pti tidit Nei kdei dok asu in tuni Nei akchidat arlaan rap klua naanni haltam in tinu Mukpu adupsul sak in Nei kdio dok dil thang ngalu tak rek pang thu tlo naan tidit Nei kdei doka. Malam 28. Tunva chati rek thungki kver mii rek le nong mii klin rek tidita kol le dulti ngi sakhi kurthu sora hava mmaan kna arya ki Nei hava pauna rek ka isam chni. Malam 29. Nei kdio dok dili naanni lam lei tha chet chnaan di Nei kdei doka ungu ktrak mangi ayuk kbop indon le alam troi naan thu Nei kpau trum lek da dil kin le dak naan di ungu naanni Mukpu miksut na thu ktrak manong akhut ini tlo naan di. Avali mavang tuni ki Nowlam Knowl Maa 31 prcham minak tua. Oksi laaika prcham kriya sakim ken pan pini sutra na ki pichan sa Jisu ni.